Pito ko safaw a cefang. O nika komaen to 'atekakay to a cecay a 'apelad no pang a rihaday ko nga'ay to nika komaen a mitahka i cokoy to epah ato titi a macacolicoli a mala'odo'odot. O citangalay a koli i, o mamikowan to caay ka fana' to ngodo a wawa no tapang a tamdaw ningra. O roma sato, o mamikapot cingra toya malikakaay a milidam to omah. O namal i parod ko sapi'orac to tada kim ato kim. Nikawrira, o Tapang ko milifetay to faloco' no tamdaw. O tatiihay a tamdaw i, paso'elin a mitengil to tatiihay a sowal. O misamangahay a tamdaw i, maolah a mitengil to misafitay a sowal. O matawaay to pakosiya a tamdaw i, o mirokesay to misanga'ay cingraan a Kawas. O lipahakay to nika pades no tao i, caay ko mamaliyas ningra ko satefoc. O saka ciherang no mato'asay ko fofo ningra. O saka tadamaan no wawa ko wama ato ina nangra. O maapaay a tamdaw i, caay ka tatodong a somowal to damsayay, makapahay a sowal. Mangalef ko tadamaanay a tamdaw, caay ka tatodong a misamangah a somowal. O pinengneng no pa'arofoay a tamdaw i, o tadamaanay konini a demak ako, malaheci a maemin ko misaharakaan ako a demak saan. O misororay to patelac no tao i, o palowaday to saka sasiolaolah no tamdamdaw. O caay pitawal a mi'inter to katelangay a demak i, o palasawaday to kalawidang. Ano kapoi'en to cecay a sowal ko citanengay a tamdaw i, ikaka no piseti' to semo'ot i maapaay a tamdaw ko nika ci'epoc. O tatiihay a tamdaw i, salocod sa a midemak to tatiihay. Saka, o mamatiya o madesay a coyoh ko patay a tayra i cingraan. O nika litemoh to masidayay ko wawa a tawinaan a tomay ko adahi to nika lalitemoh to maforaay ko demak a maapaay a tamdaw. Ano o tatiihay ko sapaco'ay iso to nga'ayay a tamdaw i, caay ko mamiliyas i fawahan no loma' iso ko latiih a tahada'oc. Matiya o nifowahan a nanom ko satapangan no kacacolicoli. Orasaka, i 'ayaw no kacacoli i, 'emeten ta caay pisetol ko kacacoli. O tatiihay a tamdaw i, o mo^celay sanay, o mo^celay a tamdaw i, o tatiihay sanay a mipastek i, o ka'osian no Tapang konini a tosa a demak. O maapaay a tamdaw i, maedeng cingra a pakapayso a micakay to taneng haw? Awaay ko faloco' ningra to sapinanamaw to taneng. Mararid a masasiolaolah ko malawidangay. O mamipadang a miharateng to pades ko salikaka no tireng. O mafokilay a tamdaw i, hay sa a mihosiw to kiyam no fiyaw ningra. O maolahay a ciraraw a tamdaw i, maolah a macacoli. O maolahay a misatakaraw a tamdaw i, o sakaira no pades ningra. O tatiihay ko faloco' a tamdaw i, awaay ko kanga'ayan ningra. O misamangahay ko sowal a tamdaw i, wa ira a mararid ko pades ningra. Ano maapaay ko nihofocan a wawa i, o sakarawraw no wama ningra. Awaay ko lipahak no wama no maapaay a wawa. O lipahakay a faloco' i, matiya o nga'ayay a sapaiyo a patanektek to tireng. O mararomay a faloco' i, matiya o tatiihay a adada a mipatay to tamdaw. O tatiihay a misawkitay i, milayap to sapa'arofo. Caay patalahekal cingra to mo^celay a demak. O citangalay a tamdaw i, mataneng a dademak. O maapaay a tamdaw i, caay ka sacecay ko faloco' ningra a tahada'oc. O maapaay a wawa i, o sakararom no wama ningra. O sakaroray haca no wina ningra. Caay ka nga'ay a mitefoc to awaay ko raraw a tamdaw. Caay ko mo^celay a demak ko piseti' to nga'ayay a sakowanay. O citanengay a tamdaw i, terep sa a caay ka caciyaw. O citangalay a tamdaw i, masinanot ko faloco' a damsay. Ano terep sa ko maapaay a tamdaw i, o citangalay to cingra. Ano terep sa cingra a caay ka caciyaw i, o citanengay to cingra.